Sub-Zero, Sonya Blade. Round one, fight. Feel the chill! Round two, fight. Finish her! Fatality. Sub-Zero wins. Round one, fight! Embrace the dark. Round two, fight! Round one. Fight! Fight. Finish her. Sub-Zero wins. Round one, fight! Finish me, Johnny. Round two, fight. Finish him. Talk about talent! Meet Hollywood's newest star. Fatality. Johnny Cage wins. Round one, fight. Winter wind. That wasn't on the call sheet. Round two, fight. Final round, fight! Finish him. Yeah! Bring it! Johnny Cage wins. Fear will literally kill you from the inside. Round one, fight! Round one. Fight! Cold courses through me. Round two, fight. Fear the Lin Kuei.